Here is this week's Yup'ik Word of the Week. Nemenglluk. Nemenglluk. Foot wraps used in place of or with socks. Nemenglluk. Nemenglluk. Foot wraps used in place of or with socks. Aataka tangvallruaqa nemenglluk nemrutellrullruku suukiimi qainganun. Aataka tangvallruaqa nemenglluk nemrutellrullruku suukiimi qainganun. I watched my dad wrap cloth around his feet on top of his socks. Nemenglluk. Nemenglluk. Foot wraps used in place of or with socks. Nemenglluk. Nemenglluk. Foot wraps used in place of or with socks. Thank you for participating with KYUK's Yup'ik Word of the Week. Yup'ik Word of the Week is supported by Grant Aviation.